La desnutrición afecta el crecimiento y el desarrollo de los niños y niñas y puede poner en riesgo su salud. Se manifiesta con bajo peso, falta de energía, retraso en el crecimiento o pérdida del apetito. Una alimentación variada y rica en nutrientes es clave para prevenirla. Lleva a tus niños y niñas a sus controles de salud y consulta a tiempo si notas señales de alerta. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü jamaamakat aawain namüin wane'ewai nakua na tepichikana, jemeliiwa'aya naya, aapüsü ayuulii namüin na tepichikana, müin aka nnojoliire pansaain nakuaippa. Tü ee'iyataasü namüin sünain jamaamain tü naawainkat otta malainsa naa'in, nnojoishii müle'umaatüin, maalü kajasü nakuaippa otta naya meküñeesalii sütüma. Tü neküinkat wanaawainjatü, pansaainjatü sukuaippa, anainjatü shia waneepia, shia pansaainjatkat atüma nukuaippa jintüi, anain nukuaippa. Chi jintüikai alü'üjüneeshi sünain tü e'reje'eraakat, control münakat napüna ayakana, süpüla jütüjaainjatüin aa'u wane'ewai jukua, müin aka eere wane kasa eshapajaain nanainmüin. Sünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi wayuu sütüma tü anajütkat saa'u anaa.